Каждый альбом лэсьтэмын, тань, нырысетӥ коркаысен кутскыса, по порядку кин улэ. Сизьым бырем гуртъёслэн историзы туспуктэмъёсын но тодэ ваёнъёсын альбомъёсы люкамын. Татын огинэ пунӥськемын шумпотон но ӝож мылкыдъёс. Син азьтӥ ортчо гуртъёслэн шаермылэн карта вылысьтыз ышон сюресъёссы. Эгра ёросысь Сеп муниципал кылдытэтын 13 гурт луысал, туннэ сизьымез соос пӧлысь быремын. Ньыль ар талэсь азьло Сепын ортчиз вань бырем гуртъёслы сӥзем нунал. Ӵапак соку ик кылдӥз соослы сӥзьыса нимысьтыз музей усьтыны. Люказы материал, гожтӥзы проект. Кылем арын ӵектоссы вормиз. Грант чотын 2 миллион манет утӥзы. Шумпотӥсько соин, малы ке шуоно ми быгатӥм сое ӧжыт ке но улӟытыны. Быремын ини гурт. Но табере со ноку но уз быры. Милям со музейын луоз ини, отын со, кызьы шуом, гуртэз-а, мар-а, музейын. Соин ик ноку но со гуртъёс уз ни быре. Музей туж кулэ, потому что тань малпаса чыжы-выжыосты но ваньзэ тодыны уг луы. А татын, если ваньмыз гожъямын луиз ке, туж умой луысал. Толэзь ортчыса, музей вань мылкыд карисьёслы ӧсъёссэ усьтоз. Али лэсьтӥськон, дасяськон ужъёс мыно на. Музеез лэсьтон бордын тыршо пӧртэм каръёсысь усточиос: Ижкарысь историез эскерисьёс, Москваысь, Нижний Новгородысь архитекторъёс, тани та борддорез лэсьтӥзы Самараысь студентъёс. Выдвижной шкафъёс тань луозы, деревняосты ик тань возьматэмын дыр тань. Усьтом старший курсэ. Тань деревнялэн, таиз вашкала дырыз, та палаз туннэ дырыз, шуом. Музей туала улонлэн куронъёсызлы тупатэмын. Экспонатъёсын ӵош компьютер пыр видеоэкскурсия учкыны луоз. Пусйыны кулэ, Россиын таӵе музей нырысетӥез усьтӥськоз. Светлана Кибардина, Максим Кузнецов, «Мынам Удмуртие» телеканал.